Saikot khuo hi kawn lai taka um a na, a lai li taka um a nih. Lo chei mawi khawp el. Pathien thu tawite suklang ka nuom a. Lalpa chu ring la, thil ṭha thaw rawh. Hi rama hin um la, ringumna chu hnawt pei rawh. Thil ṭha naw thawtuhai chu sukbo hmangin an la um ding a nih a. Hlo bet anga at thlukin um an ta, hna hring angin an la vuoi ding a ni si a. Ti le, mi felhai chun ram hi an la hluo ding a nih. Ti Sam 37-na mi kha vawisun hin a hei tarlang a nih. Hi kum 35 zet el a lo ni ta a. A vawi khatna kha Pu Ngaium Rawin hi lai hmuna hin kawn a bawk hin hmangin a um a. Ex-MLA Pu Rokunghai khuolina hmangin hi lai hin hun hmasa tak khan conductor-in ka lo ṭhang ta a. Pi Ninglamkimhai, Reverend H.P. Runremthanghai khawmin kha ni khan nasa takin an mi awpin hlahai an hung sak a nih. A ropui em em. Vawisunin hi lai hmuna hin returnees-haiin conduct ding an mi ruot nawk hi ropui ka ti a, lawm ka ti a. Hi chen chen Pathienin dama mi ṭhuoi khawm hi Pathien malsawmna a nih a. Vawisunin ei renga hriet ding chu chu ka la hei hril a nih. Opening prayer ti ringawt ni sien la khawm hril nuom a nei ni khawmin, hril thei dingin hun hei peng ei ta. Reverend Lalhmingthang Pamhoite, a hun hlu tak hmang dingin lo hei pil ei tih. Le, vawisun Martyrs' Day hun ser hmang thei dinga mi ṭhuoitu Pathien inpakin um sien la. Martyr-hai ei hnam ta dinga thlunglu lo chan tahai, an hringna hlu tak lo chan tahai ei hriet zing a. Chu lai zing chun martyr lungril puta an aina phu ha, phapuihai vawisun ni chena hring le dama umhai khawm hi inzana ei hang pek sa nghal a nih. Martyr-hai an hlu em em zing laiin martyr nun puta an ṭhat lai ni, an vang lai ni, a lo hmang zo a. Vawisuna hnam hmangaitu a mi la dampuihai khawm hi chawimawi an phu tak zetin ka hriet a, chu khawm chu ka lo hang hril sa nghal a nih. Iengkhawm ni sien la, ei hunhai Pathien kuta inkawl tir ei ta. Pathien kuta, Pathien kuoma ei dithai, ei mamawhai hniin ṭawngṭaina lo hang hlan ei tih. Lalpa kan Pathien, hnam in i mi siem a, ṭawng i mi pek a, vawisun i mi ṭhuoi tlung a, lawmthu kan hril che a nih. Ram le hnam zalenna dingin kan u le nauhai, kan ngai em emhai, kan dit laihaiin Lalpa mual an mi lo a liemsan a, kan hnam ta dingin an thlunglu, an hringna hlu tak el an lo inhlan ta a. Kan hriet zing a vawisun hin, a hriet zingna dinga hun ser kan hmang vawi 35-na i mi ṭhuoi tlung ta hi kan lawm a, lawmthu kan hril che. Vawisun hun hmangna popoa nangma thlarauvin i mihai mi hung kan thar dingin kan ngen che a. Martyr lung an phunna popohai nangma thlarauvin kan suok la, nangin malsawm la, a lungdaw hmutuhai, a ziek tiemtuhai khawm nangman hnam hmangaina lungril kan nei theina ding, kan lungril mi siem thar ding khawmin kan ngen che. Zingkara lo hmang tahai dam, tuta hmang mek le zan tieng chena la hmang dinghai khawm, Lalpa, hmun tina Martyrs' Day hun ser hmangtuhai popo nangma thlarauvin mi awp la, mal mi sawm pek ding khawmin kan ngen che. Keini Saikot khuo khawm hi hmalatuhai, ṭhuoitu ditum tak takhai, hnam hmangaituhai hma nung lakna zarah hi lai hmuna hin hun tawite hun ser kan hang hmang ding hi nangman mi hrietpui la, hun bul kan ṭan inthawkin a tawp chenin thlarauvin mi awp la, nisa le ruo laka khawm harsatna um lo dingin kan hun hmang sung hi nangman mi sukthienghlim pek a, mal mi sawm pek dingin kutah kan inhlan a. Hun hmangtu dinghai popo speech ding khawm ni sien la, thu le hla rongbawlna ding popo nangman mi hrietpui a, mal mi sawm pek dingin iengkim kan thaw hi nangma ropuina hung ni dinga, van malsawmna mi hung vur dingin sandamtu kan Lalpa Isu Krista hmingin kan inhlan che. Amen. Pu Lalropui, Secretary, VA Saikot, lo fiel ei tih. Vawisun lai Saikot khuoa Hmar Martyrs' Day a vawi 35-na hmang thei dinga mi ṭhuoi tlungtu ei Pathien chu inpakin um raw se. Chu el khela tuta ei zuk ngaithlak ang khu khan ei ram a buoi a, ei umna ram a buoi lei khu hin thil thaw ding le function nei dinghai khawm a sukuk deu vong a. Amiruokchu ei hnam pasalṭhahai an sinthawnahai le ei ram ei hnam ta dinga hma an lo laknahai hre rana vawisuna program buotsaitu returnee-hai chunga khawm lawmthu a tharin kan hril bawk a. Chun vawisuna hi laia returnee kher ni lo, ngai poimawa hi laia hunghai popo chunga khawm hin lawmthu ka zuk hril a. Chu el khela hi tuta ei ngaithlak ei zuk hriet ta ang khan Ruati Johnson-in hnam hla release thei dinga ruhmanna nei siem khawm hi a ropuina hlu a nih. Hnam hla phuok thiem le tulai khawvela ei ruolhai thaw ding vong anga hin thil ei ngai hlak a, amiruokchu eini'n ei thaw ve thei a nih ti hi ei hang hriet thar dingin ka zuk zepsa nuom bawk a nih. Vawisun hin fam lo chang ta, an vawisun nihai lo inhlanhai hi theinghil ei ti ti hi inlau a um a. Chuleiin chun theinghil lova, hma tieng pana ei vong hring pei hi, ei vong nung pei hi a poimaw em em a nih. Ka ngaituona pakhata chun vawisun hin khawpui thi ding am a ni, ram le hnam thi ding ang deu hlekin ngaituona khawm a zuk um thei a ni chu ti. Ram le hnam a tlusi a thi ding a ni chun voi le khata hin a tlusi thut naw a, dam ti tiin a tlusi hlak a nih. Chuong ang ngirhmuna chun ei ngir ta am a ni aw ka zuk ti lungril deu hlek a. Amiruokchu vawisuna hi laia hung khawmhai hi tam naw inla khawm ṭhang ei lak a, ei ṭhang ruol chun chu chu hma tieng ei la sawn thei a nih ti hi ngaituona a mi nei tir bawk a. Chuleiin chun vawisuna hunghai, hung khawmhai popo hi ei tam naw khawmin ei vawisun ni hi hmang ṭha ngei ta, hun la hung um pei dinga ei tu le ei tehaiin ka ram ka hnam an ti ve a, an hnam hming khawm hril ngam ta lo, an hnam hming khawm hre ta lohai anga um lova Hmar hnam hi a vul zing theina dingin vawisuna inthawkin ṭhang hei la thar nawk inla ti hi ka hin chah nuom bawk cheu a nih. Chuleiin chun hi vawituk dar 7 inthawka suokhai ta ding khan chu chu hun kan hmang sawt ta rei a nih. Thingchoma hun kan zu hmang zo a, hi va Khawmawia kan hung hmang nawk a, phingṭam thaw thei rak lohai ta ding chun chu chu inthin dar dar naw an ta. Amiruokchu Pathienin taksa hriselnahai mi pek a, hieng hin hunhai hi lai hmun chena hmang theia ei um lei khu hin, lawm um ka ti a. Chun Pathien thua ei hmu ang khu khan a poimaw taka ram le hnam san dinga ei kal ei pen tawk ding a ni chun ei Pathien hi ei hriet ran nuom a um a nih. Ram le hnam a hung ngir thawk dawk theina ding chun Isai bung 60 chang 12 khan hieng hin a lo hril ni kha. Ram Pathien ei ngaisak chun chu chu ei ram ei hnam kha a bo naw ding a na. Chuleiin chun ram le hnam Pathien ngaisak lohai chu, ram chu, ram le hnam a bo ding a ni ti kha ei hmu a nih. Chuleiin chun ram le hnam ei invoi lai ran hin Pathien hre puma ei invoi naw chun chu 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 tlusi ngei ti ti hin lau um a nih. Iengkim ei thawna taphawta a hmasa taka Pathien hi sie sa ngei ei tiu ti hi tawi tein ka zuk hril nuom a nih. Ei renga chunga Pathienin mal mi sawm pek raw se. Dingin Pu Timothy Z. Zote, President, HYA Joint Headquarter ti a nih. Hmasa takin, vawisun hun ṭha, hun lawmum tak el, ei hnam pasalṭhahai, ram le hnam ta dinga muol mi lo liemsan tahai ni puola, hun sera, hun tawite thucha hril thei dinga mi buotsai pektuhai, Hmar Returnees Association ṭhuoituhai le HYA Saikot Branch le Tuithaphai HYA branch dang danghaiin lungdawhai cheina hun an lo hmang le inzawma hi lai hmun hi hmang thei a nih ti ka zuk hriet leiin hmasa takin hnam ṭhuoituhai kuoma lawmthu ka hril ni raw se. Le HYA Tuithaphai Joint Headquarter hming sawma hun pek ka ni angin, HYA Tuithaphai Joint Headquarter chun hieng ang hun ṭha tak el Hmar Returnees Association haiin an hung buotsai hi ngaisang um kan tiin, inpak um kan ti a. Inthlahrung naw hai sienla chu branch popoin hei up tlangin la, hei in-organize ṭha metin la, hieng nekin a puisui ding a na ti dam ngaituona a um a. Chu lai zing chun hi hi a tawpna ding a ni naw a, hun nawk dam a lo inher suok thei a ni chun, chuong ang lungril chu putin, Hmar Returnees Association hai chauin hi lai ei pasalṭhahai lung hi ngaiven bik naw hai sienla, a hnam telpuiin ei ngaituo theina dingin, program arrangement thiem takin, a Hmar huop zau theina dingin hmalak dan ding hi um sienla chu, hi vawituk khawm hin ei zuk inring a mani aw ei ti ding. Chuleiin chun thasietna zawng khawmin a lak, a um vang vangin ka zuk hriet a. Chuleiin chun ei pasalṭhahai, muol mi lo liemsan tahai, ei hriet zingna le ei ngaisangzie suklangna dingin, anni puola ni ei hmangna ding hin, hi neka puisui lem le ṭha lema program induong a um nawk theina dingin, ṭhang la dingin, tlawmtein thucha ka zepsan sienla. Le hieng ang hun ṭha peka ka umna le inzawma ka hril nuom point pahni um a. Hmasa takin, ni khat lai khan Sinlung Hills Council-a Hmar Inpui election neina le inzawmin khuolzinna kan va nei a. Chutaka chun khuo ṭhenkhat kan hei kan a, kan hei inpawlpui a. Ka lungrila inlang hmasa tak chu hi lai hmun hi hnam pasalṭhahaiin an lo suolna, an lo inbuonpui ram Sinlung Hill Council tia put a ni a. Chuleiin chun ka ngaituo kirin, hnam ta dinga kal lo pen le fam lo chang tahai ngaituona khan ka ngaituona hi a suk inno em emin ka hriet a, ka mittui khawm a tla hiel a. A san chu ieng lei am a na, hi lai ram hi Hmar hnam ta dinga thei tawka kal lo pentuhai zara Sinlung Hill Council map hi pieng a ni ti hi ei theinghil kan lau em em a, vawisuna la dam hai ta ding khawmin. Chuleiin chun hnam ta dinga kal lo pentuhai inzaumin ngaituona lungriemin a mi thlak a ni ti chu ka hril sa nuom a. Sinlung Hill Council a pieng a, amiruokchu ei demand tak kha Sinlung Hill Council, Hmar Autonomous District Council tia ei lo hril ta hlak kha Sinlung Hill Council-in tuhin a um a. Chuleiin chun ṭhangtharhaiin ieng am ei ngaituo ding, district kha a la ni naw nih. Chuleiin chun vawisun hin kut la benel naw ngei ei tiu. District la hung nawrtu ding le hi neka development hma latu ding ṭhalaihai inbuotsai thar inla. Chuong a ni naw chun ei ngirhmun hi hmasawnna ni loin hnungsawnna ei ni lem naw ding am a nih. Chuleiin chun systematic taka inngaituo tharin vawisuna lungdaw ei hmang la le inzawma, lungdaw hun ser, lungdaw hmuna martyr-hai ei sunzie ei suklang le inruol ruolin an thina san kha iem a na, district bek Hmar hnam hmingin um sienla tia thia muol lo liem an ni ti kha theinghil naw ngai ei tiu vawisun hin. Chu ding chun a bawzuitu ni tum seng inla ti hi ka va nuom de. Chu le inzawm pei chun vawisuna hieng ang hun ser ei hmangna le inzawm hin pasalṭhahai an hming lam seng naw ngai ei ta, an inmaksan an sung le kuohai hi vawisun hin ka ngaisangin an ta dingin thaw tek thei nei naw inla khawm, ṭawngṭaina san mawl mawl ei tiu, muol lo liem tahai an sung le kuohai hi theinghil ngai naw ngai ei tiu ti hi ka hril sa nuom bawk a. Hmar hnamin hieng ang hun ser ni poimaw tak hmun tina ei inser hi tawp el naw sienla, ei hnam inthuruolna le ka lei pen peina dinga mi sukhuoitu, mi sukhmasawntu le inthuruolna siemtu hung ni pei dingin Hmar Martyrs' Day ei hmang hi ditsakna kan hlan a, organizing board kuoma a vel a velin lawmthu ka hril a, Hmar hnam dam zing raw se, Hmar hnam vul pei raw se, tiin ka hun ka hmang zo ni raw se, ka lawm ie. Condolence salute nei dingin, returnees hai an hung hmu tak la dingin lo ei fiel ei tih. Lut ro, pu. Saw tieng lut la, lut phei la, lut phei la. Saw tieng tak san. Le, hun ei ṭan hmain Pathienin hnam a'n pek Hmar hnam san ngam ding le ram le hnam ta dinga martyr-hai sunna ni, the Hmar Martyrs' Day program hai hmang thei, hmang sunzawm pei thei a, Pathienin hun ṭha ei pek lei le hnam mipui hung thlangkhawmtuhai chunga le ei Pa Pathien kuoma ei lawmthu ei hril takzet a nih. Straight. Attention. Hmar Army. National salute. Present salute. Down. Order arms. Stand easy. Straight. Attention. Hmar Army. Condolence salute. Present salute. Up. Order arms. Stand easy. Easy. Straight. Attention. Hmar Army. Condolence salute. Dismiss. Salṭha fangin hlanglen kawl a leng ruoi, chungnung ram fang iengin lunglai a thar. In fam chang ni hin vangkhuo a nguoi ruoi, thil ni um lo in sakhming, Hmar hnam sukmawituhai. Hmar hrang huoisen a fam man lo ti. Lunglai a ṭhawng hril hai ngei maw. In fam chang ni hin vangkhuo a nguoi ruoi, in sakhming hmil ni Pasalṭha fang ni hi, Martyrs' Day tia inbukin sungrum kan hung rem hi. Hmar mi hrang huoisen a fam man lo ti. Lunglai a ṭhawng hril hai ngei maw. In fam chang ni hin vangkhuo a nguoi ruoi, in sakhming hmil ni um naw ni, Hmar hnam pasalṭha. Hmar pasalṭha huoisenhai zamuol an liem pei a. Hnam santu ding khawlam ṭuon zai an rem. In sulhnung suiin kan invai pil leia, ṭhang le tharhai hin in sulhnung hung zui ve pei kan ti. Hmar mi hrang huoisen a fam man lo ti. Lunglai a ṭhawng hril a hai ngei maw. Infang chang ni hin vangkhuo a ngui rui, insak hming hil ni um naw ni, Hmar hnam pasal ṭha. Hmar pasal ṭha huoisen hai zam ula an liem pei a. Hamsantu ding khawlam ṭuon zai an rem. Insuol hnung suiin kan invai pil leia, ṭhang le tharhai hin insuol hnung hung zui ve pei kan ti. Hmar mi hrang huoisen a fam man lo ti. Lunglai a ṭhawng hril a hai ngei maw. Infang chang ni hin vangkhuo a ngui rui, insak hming hil ni um naw ni, Hmar hnam pasal ṭha. Hnam pasalṭhahai, mungtein lo chawl inla, in hnunga in mihai, in nauhai, in tu le tehai hin, hlim tak le lawm taka mani hmun senga kan lo hriet zing cheu a, kan inpakin, kan inzana, kan inhlan cheu a nih. Vawisun ni lawmum ei zuk ti takzet a, mihriem ei duthusam angin mipui tam naw inla khawm ei program ha a hlawtling a nih. Program mi hmangpektuhai, pastor hai ni le, conductor hai ni le, an chunga ei zuk lawm tak meu a. Chun chu khela ka hril nuom pakhat, ka zuk hril nuom em em. Hmar Returnees Association, kan khatin kan hring thei naw, kan khatin kan thaw thei naw a. On service a bik takin Manipur region tienga hai le in backup in hma kan hei lak a. Vawisun May ni 16, Hmar Martyrs' Day zuk hmang zo thei ei um hi lawmum a nih. Hril nuom tam tak, lawmthu hril ding a ni zing lai khawmin hril nuom iemani zat ka zuk nei a, la zuk hril met ka ta. Hi hun sawt taka inthawkin Hmar Returnees Association chun inremna zai khata luong, pum khata um ti hi kan beisei tak a ni hi vawisun ni hin a hung hlawtling pei leiin lawmum kan zuk ti tak meu a. Tha hma hei ti ngai te, hun hmasa lai chu a tawi chi le in ve deu zingin party chu party chu pa party ti kha a tam thei em em el a. Chu chu um ta lo a, vawisun nia Hmar Martyrs' Day lungruol taka mipui tam naw inla khawm, on service le returneehai lungruol taka salute ei hei pek hi on servicehai chunga khawm kan zuk lawm khawp el a, kan lawm tak meu a nih. Hma tieng pei khawm inthuruolna ṭha lem hung ra suok sien la, nakie ta President Joint Headquarter HYA Pu Timothy Z. Zote'n a ti ang deu khan inthuruolna a poimaw a. Chu inthuruolna chu, chu inthuruolna hung ra suok nawkna ding chun le mipui ei ko khawm thei nawkna dan ding chun vawisun ni khan ngaituona a um a. Ma, Hmar Martyrs' Day hi Joint Headquarter pe dawk el ta inla, anni'n maw hung phur ta hai sien la, anni mawphurna hnuoia hung conduct ta hai sien la, anni hin. Chu chun mipui ei ko khawm thei el lem dim, thu ṭha hai, iengkim pastorhai Pathien thu le an mi thaw khan zai khatin ei luong thei el dim ti kha ngaituona kan lo nei bawk a. Chuleiin Pathien inrem a ti ni chun Hmar Martyrs' Day hai hi HYA Joint Headquarter Churachandpur laia mi hin mi la pek ta hai sien ti chu kan nuom a. Vawisun hei committee kan ta chuong dam chu keini bikin Hmar returneeshai chu a ziek bul kan nih. Chuleiin kan ziek hi a bul lem leiin ei Hmar Martyrs' Day hi ei dam sung ti ngai te, khawvel um sung a bo ta naw ding a ni leiin. Chuleiin Joint Headquarterhaiin hma an mi lak pek khawm kha ei zuk beisei a nih ti kha ka zuk hril sa ni sien la. Le vawisuna hi hi laia ei ai hna phapui fam lo chang ta hai, mi sunpuitu hai po po chunga lawmthu kan hril tak meu a. Chun chu khela, nakie ta hril tang khan ei Hmar Martyrs' Day hi zani hmasa laia a bo el ding kha ka zuk inro ta lo a. Pathien kuoma ka ṭawngṭai a, ka Pathien kuom ṭawngṭaina chun Pathien mi dawnna, a mi dawnna ang takin, Pi Ruti a hung inlang ta tlat el a. Chu chu zani khan zingkar kan va fe a, insengso po po chu ka lo tum ding a nih tiin ṭawngbau a mi pek a. Hi kan lawm khawp el a, ama chunga Hmar nu, Hmar pa a thlin a nih ti hi vawisun ni hin a chunga hril lo thei lo a ni leiin kan hei hril a. Vawisun nia ei hun hmanghai, ei theitui dawnhai po po khawm, ei motor hei a nai khawm hi aman a mi tum pek vawng a na. Chuleiin a chunga hin kan lawm tak meu a nih. Pathienin a hma ṭhuoi sien la, hnam ta dinga rawngbawltu ṭha ni pei thei dingin ditsakna kan hei inhlan a. Chun vawisun ni hin keini emergency thut thuta program kan zuk siem a ni leiin siem kim naw khawm kan hau a, a poi a nih. Amiruokchu poi ka zuk ti bek bek chu family, martyr family-hai, hi laia um sunhai hung kim thei sien la, hung kim thei hai sien kan ti a. Vawisun ni hin a hung chu pakhat am a nih, pahni am a ni chau ka zuk hmu a. An ta dinga ṭawngṭai peknahai khawm kha ei pastor-in mi hung nei pek ngei sien ti ka zuk nuom a. An nauhai, an nuhmeihai ta dingin Pathien kuoma ṭawngṭai pekna ei pastor-hai mi hung nei pek an ta. Tuhin ei pastor hun kha ṭawngṭaina a mi hung nei pek hun huna mi hung sam sa pek dingin ka zuk dit a. Chu chu ka ngen ni sien la. Vawisuna hi lai hmuna hung hmangtuhai po po kha a vel velin in chunga lawmthu kan hei hril a. A nawk a lo um a ni khawma, hi neka puisui lema ei thaw thei dan ding ngaituo hung ning a ta. Vawisun ni hin hi lai Lungdaw mi sukfai pektu dingin Saikot HYA branch-hai ei ti a, thuawi takin zana an mi sukfai pek a, an chunga kan lawm tak zet a ni ti kha a vel velin ka hei hril nawk ni sien la. Ka lawm e. Closing prayer, Reverend Lalchunglur, Evangelist at Large, Reformed Presbyterian Church, North East India, lo ko ei tih. Hun kharna lawmthu hrilna ei Pathien kuoma lo nei ei tih. Lalpa kan Pathien, kum 2015 kan hnam pasalṭhahai tlunglu lo chan ta, ram le hnam damna dinga an tha le zung po po lo pe a, Lalpa, vawisun ni chena ram le hnam a la damna hi hun hriet zingna dingin condolence salute program vawisun hin kan hmang a. Lawm um kan tih, a tharin i kuoma lawmthu kan hril che a nih. Vawisun huna inzana suklangna le ngainatna suklangnahai program kan hmang po po hai kha nangma dit naw zawng thil kan lo thaw dam a um a ni chun, i lunginsietna, i ngaidamna kan ngen a. Amiruokchu kan hnam damna ding le keini tienga kan chan ṭhatna ding thilhai kan hril suok a um a ni chun, ṭhang la thara nangma tienga malsawmnain mi vur ding chen kan ngen che a nih. Hi vawisun huna thina lo tuok ta, tlunglu lo chan iemani zat kan hnam chanpui, kan sipaihai, Lalpa, nau le te le nuhmeihai, khawvel lo maksan tain an um a. Chuonghai khawm chu vawisun huna hin i lunginsietna, i ṭhangpuina kan hung ngen a nih. Lalpa, dama la umhai po po, an nuhmeihai, an nauhai, an tu le tehai, Lalpa, pa hmel le pu hmel hmu ta naw hai sienla khawm, khawvel an um sung hin i van malsawmnain a ṭul le poimaw anga vur thar ding chen kan ngen che a. An khawsawtnahai khawm nangma Thlarau Thienghlimin hnem thar rawh tiin kan ngen che a nih. Vawisuna kan hun hmanghai po po kan lawm. Van boruok ṭha tak el i mi pek a, kan hnina i mi sukpuitling pek lei khawm in lawmthu kan hril che a nih. Hi kan hun kan hmang sung po po kha nangman ropuina chang thar la, hnam, Hmar hnam hi dam zinga inthuruol a, lungril hmun khata kan um zing theina dingin i malsawmna ditum tak hni zing pumin Lalpa Isu Krista hmingin kan hung hni che. Amen.